موٹر سائیکل پر بیٹھے ہاں، تو اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں سچانی گاؤں وچ۔ تاں تک ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، سچانی آلیاں نے گھر، بہت ہی خوبصورت گھر جی سچانی آلیاں نے۔ جتھا اساں سچانی آلیاں نے بنگلے چیک کیتے، کوٹھے چیک کیتے، مکان چیک کیتے، اتھا ہی تساں بٹھروی آلیاں نے گھر چیک کرو جی۔ ماشاءاللہ جی، فل دیسی ماحول ہے جی، نال ہی ولایتی ماحول۔ جتھا دیسی ماحول ہے، اتھا ولایتی ماحول موجود ہے۔ پتہ ہے کہ جڑا جانا پینا پیا، نکی بھی تھا، بیوی ہے، بچے۔ باقی ساری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اساں سفر خیر خیریت نال۔ آمین۔ چلو ٹھیک ہے، کوئی فکر نہ کرے نا۔ ہاں، نہ، نہ۔ سارا اپنے کول ہے۔ ٹھیک ہے بھیا۔ اللہ سننے والا ہے جی۔ اللہ۔ خالق نے سلام دینا ہے جی۔ سارا سپیشلی خالق، میں ملے کدھر؟ ہاں، ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے۔ اللہ یاد کری۔ چلو۔ پردیسیوں نے کہا ہونا جی۔ ہاں، پردیسی چلے گئے ہیں۔ ہاں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کی نیتا۔ اس ویلے میں موجود آں جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ گرمی نے موسم وچ بنی پر تے اچھن کونی ہونا ہے۔ پھر بھی بنی پر آئی جانا ہے موٹر سائیکل نال، کیونکہ جب تک باہر نہ نکلو اس وقت تک گزارا کونی ہے۔ تے پار اساں چیک کرنے آں، نکے بڑے بیک گراؤنڈ وچ لگے ہوئے، کوئی وال شال مارے لئی سیٹ کری رہے۔ پانیاں نا کوئی وال ہوسی، او خراب ہویا ہوسی، اسی سیٹ کری رہے۔ کیاں کہ اتھے روز ہی کچھ نہ کچھ خراب ہویا ہونا ہے۔ باقی گرائیں نا ویو جڑا ہے نا، او ہمیشہ نی طرح ہی بہت ہی پیارا ہے جی۔ صبح نے ٹائم اچھو تاں وی، تے شام نے ٹائم اچھو تاں وی، تے دیہاڑی نے ٹائم اچھو تاں میں نا ہور زیادہ خوبصورت ہوسی ہے۔ اینی ٹائم تساں اچھو اتھے، اینی ٹائم تساں اتھے اچھو، ویو جڑا اتھا ہوسی ہے نا، او ہمیشہ نی طرح ہی خوبصورت ہوسی ہے۔ موٹر سائیکل پر بیٹھے ہاں تے اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں سچانی گاؤں وچ۔ تے تک ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، سچانی آلیاں نے گھر، بہت ہی خوبصورت گھر جی سچانی آلیاں نے۔ اتھے اساں کی سارے یو کے آلیاں نے بنگلے ہی نظر آئی رہے۔ اگے اساں کی چھوٹا موٹا بازار نظر آئی رہیا سی، سچانی آلیاں نا۔ تے دکاناں جڑیاں ہیں نا، او اکیاں دکیاں ہی ہیں، کیونکہ پراپر بازار نہیں ہے۔ نال ہی اساں چیک کرنے ہوسو اتھے نئے نئے بنگلے بھی بنی رہے جی۔ جتھے پرانے اور خوبصورت بنگلے آئے، اتھے ہی نال ہی نئے بھی بنگلے بنی رہے۔ اس جگہ اساں کی پراپر پرانے دور نے چوہاڑے نظر آئے سن۔ تو ماشاءاللہ انہاں نی جڑی خوبصورتی ہے نا جو او اپنی ہی ہے۔ ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ سچانی گاؤں وچ موجود ہے۔ گٹری گرائیں چوں میں دیکھ رہیا ساں، اگے مارا گائیاں روکی گندا ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیاریاں گائیاں ہیاں۔ تکی مارا بھی دل آئی گیا کہ ایک میں گاں اتھوں لپڑی کھڑاں، پر لپڑن تو کوئی نہیں ہوندے نا، ماسی ہے کہ طرف پر۔ او راستہ نہیں دے رہیاں سن میں، چلو جانیاں جانیاں انہاں کی کیچ کری گنا۔ جتھا اساں سچانی آلیاں نے بنگلے چیک کیتے، کوٹھے چیک کیتے، مکان چیک کیتے، اتھا ہی تساں بٹھروی آلیاں نے گھر چیک کرو جی۔ ماشاءاللہ جی، فل دیسی ماحول ہے جی، نال ہی ولایتی ماحول۔ جتھا دیسی ماحول ہے، اتھا ولایتی ماحول موجود ہے۔ مین کہ رلا ملا ماحول ہے اتھا بٹھروی وچ۔ پچھلی واری پاپے دتے ہوراں گھر آئے ساں، تاں اے آنے سن کہ اساں اپنے مکاناں نی کوئی بنیاد رکھساں۔ تاں اج اساں آئے آں، تاں مکاناں نی دیواراں میں آنے ادھ ہوئیاں ہوئیاں۔ تاں اے دیواراں آلموسٹ ہی کڑیاں تک پہنچی چکیاں ہیاں۔ تاں کمرے اتھا تقریباً چھ سو ست، اور بالکل اے ایک ترتیب نال کوٹھی بنی رہی ہے، بالکل سیدھے مکان بنی رہے۔ جیسا کہ پرانے دور چ بننے ہونے سن۔ اے فرنٹ پر تاں برانڈا ہوسی ہے۔ اندروں تساں چیک کرانے۔ اے ماڑے خیال اچ کچن ہے، تاں کچن جڑی ہے نا، او اندروں اندر ہے۔ تاں اے باہر وی ایک کمرہ ہے ماڑے لئی، بعد اے ہوسی ہے گیرج نما چیز ہی ہوسی ہے۔ گیرج ہوسی ہے؟ جی، نہیں ہونی، گیرج پیچھے ہوسی۔ اچھا، گیرج پیچھے ہوسی ہے۔ تاں اے کچن ہوسی ہے؟ جی، کچن ہوسی۔ اے کچن ہے، اس طرح تساں سائز چیک کری سکنے ہو۔ چوکا سوئے برابر ہے، تاں او وی چورس ہے، او اتھا وی او لیونگ روم وی ہوسی ہے۔ تاں اے ایک اساں روم چیک کری رہے ہیں۔ ساریاں کمریاں نا جیہڑا سائز نہ رکھیا نا، او بالکل سیم رکھیا ہے۔ اے ہوسی واش روم۔ اے واش روم ہوسی ہے؟ جی، پوری واش روم ہوسی۔ اور گیسٹ، اے گیسٹ بیڈ روم ہوسی، گیسٹ۔ اے مہماناں واسطے ہوسی ہے۔ اگر کوئی باہروں بندہ آئی جانا تاں اسی اتھے بٹھائی سکنے۔ تاں اگے وی ایک روم ہے۔ برانڈا۔ اے تاں برانڈا ہوئی گیا نا، او تاں دسنا پیا، اوپن سسٹم ہے، او ظاہر ہے۔ تاں اے کیا ہوسی ہے باہر سامنے؟ اے ہوسی ٹوائلٹ، اینڈ اے ہوسی ایک اور روم ہوسی ہے؟ جی، اینڈ پچھا ہوسی پچھا بیٹھک ہوسی ہے۔ بیٹھک ہوسی۔ اگر کوئی مہمان آئی جانا باہروں، اس واسطے اے ہوسی ہے۔ اگر برانڈے چ اے بندہ جانا چاہے، او اتھوں جائی سکنا۔ اگر باہروں کوئی مہمان آئی جانا، اس واسطے انہاں باہروں باہر دروازہ رکھیا۔ اس نا سائز کافی بڑا ہے۔ مہمان اسی تقریباً 20، 25 آسانی نال آئی جانے۔ اور واش روماں ادھر وی رکھیاں گئیاں۔ جی، جی۔ اگر مہمان کوئی واش روم یوز کرنا چاہنا، او واش روم وی یوز کری سکنا ہے۔ تے باقی تساں ٹائم اتھا کیسا گزریا؟ اج تاں تساں نی آخری روانگی ہوئی رہی ہے۔ ہاں، جی، جی۔ تے گڈی وی آئی گئی ہے۔ جی۔ بس ہن صرف گھنٹہ ہے تساں تے جائی رہے ہو۔ جا سا پردیسی ہوساں۔ تساں ویسے ہی پردیسی سو ہے۔ ہاں، اساں۔ تے ہن اتھا جائی رہے ہیں۔ جی، جی۔ تے اساں نی یاد ایسی ہے یا بھلی جاسو ہے؟ نہیں بھلنا، مس کرساں۔ مس کرسو ہے؟ جی، جی۔ تساں ویسے وی سالو سال اچھنے ہونے، کئی دفعہ تساں نے سالے دو سو ترے چکر لگی جانے۔ جی، جی۔ تے کیسا لگا؟ ٹھیک ہے، پاکستان بہت، بہت گرمی ہے۔ گرمی ہے؟ جی، جی۔ گرمی تے ظاہر اتھا تے ہوسی ہے، گرمی نے موسم وچ گرمی ہوسی ہے۔ چھ وچ۔ سردیاں وچ آئے کرو تساں۔ سردی چھٹی 2 ویک ہے سکول اچ۔ ہن اگے بڑے سکول جاسو، پھر چھٹیاں ہوسن نا۔ میں بڑے سکول جانا۔ آلریڈی جائی رہے ہو؟ جی۔ چلو چنگا ہوئی گیا، اے گیا لیٹ ہونے پئے۔ انہاں کول اساں گننے اجازت، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوسی ہے۔ اگلے سال؟ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اپنی سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ جیسا کہ میں پہلوں بایا کہ پچھلی واری آئے ساں، سانے سو کہ مکاناں نیاں اساں بنیاداں رکھساں کجھ دیہاڑیاں جیاں۔ جی۔ اج اساں آئے آں تے مکاناں نیاں دیواراں میں ادھیاں ہوئیاں ہوئیاں۔ ہاں، ماشاءاللہ، تو زیادہ ہے جی۔ ادھوں زیادہ ہے ماشاءاللہ۔ تے راتوں رات ہی مکان بنتا ہے۔ بس بھائی یار، اللہ خیر کرے، بس۔ آئے سے، اللہ کوئی نیک وسیلہ بنایا۔ پہلے تو چنگا کسیٹیا نے چار چوری گپ چا، چلو اللہ نیک وسیلہ بنایا، بہتر ہوئی گیا۔ تے اج تیاری بھی ہے؟ تیاری اللہ خیر کرا بھیا بس۔ اچانک ہی سسٹم بنتا ہے۔ بس یار بھیا نکا بھی آندا سا، نال بزرگاں دی ملاقات ہوئی گئی، تے ہور بھی کم اپنے دو چار کری گئے۔ تے تگی پتہ ہے کہ جیہڑا جانا پینا بھیا، نکی بھی اتھے، بیوی ہے، بچے، جانا پینا، تساں پتہ۔ ظاہر ہے جی۔ ہاں۔ تو مکان ویسے ادھر سے بغیر بننا ہوئی نہیں ہے۔ نہیں بننا، اتھے تو بننا نہیں بھیا۔ ہاں۔ تے کتنے کمرے؟ ماشاءاللہ پنج کمرے۔ تھلے بلکہ چھ کمرے ہوئی گئے۔ کتنی منزلاں ہوسن؟ ایہہ منزل اللہ خیر کرے، دو تو پکیاں ہوئیاں، مطلب پر اللہ کوشش کرے تے تری بھی ہوئی جائے، دو ویسے پکیاں ہوئیاں۔ تے کوٹھی بنیاں، ہن مکاناں بنیاں، ظاہر اچھنا جانا رہسی ہے۔ ویسے بھی بھیا اچھنے جانے تے رہنے سے، مائی ہونے، والد ہونے وجہ سو، تے ہن بھی بلکہ اچھنے رہساں، چلو بچیاں کی شوق ہی پاکستان ہی، تے بچیاں ماری اچھنے جانے تے رکھساں۔ تے باقی پچھے جے آئے ساں، اس ویلے تساں اپنیاں آپ بیتیاں سنائیاں سن۔ اوہ آخنا ہے کہ ہر بندے نا ایہہ سسٹم ہے۔ نہیں، فیر اساں اپنا تے پڑاس کڈیا بھیا کہ اساں نے واہ آننے بڑے نا کھانا یا واہ پیو پتہ لانا یا راہ پیا ہوں۔ اساں، میں اگے بھی دو انٹرویو دے رہیا، سب توں پہلے بھی، مگر اساں جیہڑا جنوب کو تکیا نا حالات، ایہہ حالات اگے نہیں تکے، اس ملخا چ پلے آں، اتھوں گئے آں، اس انگلینڈ چ گئے آں، محنتاں مزدوریاں کیتیاں، فیر ہن اتھا دوستا بہت بڑی یکی ہے، اتھے ہور تے اتھے ہور، کوئی سمجھ نہیں لگنی لوک کیا بانے۔ چلو تساں بھی آئے ہو، ملاقات ہونی، چنگا جی، چلو بھین بھرا آں، فیملی آں، اچھنے جانے آں، ملاقات ہونی، اساں تساں فلماں تکنے آں۔ ٹک ٹاک بنی، کافی عوام اسی پسند کیتا ہے۔ تاں عوام ایہہ آخنی ہے کہ تساں جو بائی رہے ہو نا، اوہ بالکل صحیح بائی رہے ہو۔ کیونکہ تقریباً ہر بندے نال ایہا سسٹم ہے۔ اساں تے بانے آں نا کہ اساں تکے نا بھائی، رنگ روگن تکے، چال چالے تکے، بہت تکے۔ تے اس ماری او بھیا آخیا ٹھیک آ، ملخ دیس اپنا، اس ملخا چ ماں پیو، دادی دادا، نانی نانا، فیملیاں بھیا، اس ماری اساں اس ملخا نال پیار کرنے آں۔ اچھنے جانے آں، اچھنے رہساں، تے اللہ ساڑے ابے را کی صحت ہے۔ آمین، آمین۔ سمجھی گیو؟ تے باقی ایہہ آخنے ہونے کہ بندہ جسا پے نا، تے اس ویلے پتہ لگنا ہے۔ پتہ لگنا، ایہے گل۔ تے ہن ساں ذرا اس سسٹم پہ پے ہو، تساں پتہ لگی رہیا۔ اگے اساں پے اور کوئی بڑیاں بہاراں سیاں بھیا، ماں 1.5 سال ہوئی گئی فوت ہوئی ہوئی، بلکہ 2 سال ہونے پے۔ تے نیک اللہ وسیلہ بنایا، چلو والد تو رہنے پے۔ چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تے باقی ہن ذرا تساں نی گڈی بھی آئی ہے، اساں چیک کیتی ہے۔ مہمان بھی آئے ہوئے۔ تے مہمان بھی آئے۔ باقی ساڑی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارا سفر خیر خیریت نال، آمین، توڑ پہنچائے، کیونکہ ذرا سفر جیہڑا نا اج کل بہت مشکل ہوئی گیا، اتھا بھی وارداتاں ہونیاں راہ چ، تے ظاہر ہے یو کے آلی عوام لوڑنے ہونے۔ ایہے گل۔ تے لوئی جا سفر ہوئی جانا، اوہ بہتر ہے۔ بہتر ہونا۔ بس ہن اللہ خیر، نکلنے آں بھیا۔ ٹھیک ہے، دعائیں یاد رکھیا، تے فر انشاءاللہ نیکسٹ۔ انشاءاللہ، دعائیں تساں یاد رکھیا نے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔ پاپا ہن آخری ملاقاتاں کری رہے جی، فیملی نال اور دوستاں نال۔ چلو ٹھیک ہے، کوئی فکر نہ کرے نا، سارا اپنے کول ہے۔ ٹھیک ہے بھیا۔ اللہ سننے والا ہے جی۔ اللہ۔ پہلے سوال دینا جی۔ ساس بشری بار خیال میں ملے۔ ہاں، ٹھیک ہے جی۔ اوکے جی۔ ٹھیک ہے۔ اللہ یاد کری۔ چلو۔ تو بھی میں جانا۔ ہاں۔ ہن جائی رہے جی، گڈی بہی تے۔ پردیسیاں نا کیا ہونا وے؟ ہاں۔ پردیسی چلے گئے ہیں۔ ہاں۔ بس کجھ دیہاڑے مہمان ہونے، مہینہ دو۔ پرندے۔ پنچھی۔ پردیسی پرندہ آنا۔ پاپا جی چاروں کی چھوڑی نا، تو اساں آ گئے آں جی ہن زمان چوک۔ تو زمان چوک تساں چیک کرو، رش کافی زیادہ ہے جی۔ عوامی موبائلاں نی دکان جیہڑی ہے، تے دکان نا ناں جی چاند موبائل شاپ۔ ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ناں ہے جی۔ تساں چیک کرو، رونقاں لگیاں ہوئیاں زمان چوک وچ۔ اساں کال کرنے سی، پتہ لگا لوڈ ختم ہویا ہویا۔ میں آخیا چلو بھاپے نال لوڈ کرائی گھناں۔ پہلی واری اساں اتھا آئے ہاں۔ شاہ جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ لوڈ وی کرنے ہو کونی؟ کرنے ہو تاں فر کرو لوڈ۔ سم ہے ٹیلی نار نی۔ موٹر سائیکل ساڑا اتھا کھلی گیا سی، اے زمان چوک۔ رکشے آلے پاپا اساں کی لبھے۔ تو ماڑی مرضی ہے کہ رکشے پر جلنا ہے کھیری۔ اے ریٹ بڑے تیز ہوسن انہاں رکشے آلیاں نے۔ السلام علیکم پاپا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بولو جی، حکم کرو۔ میں جانا سی۔ کتھے جی؟ کھیری جانا سی۔ پتہ سی، آپے ہی کوئی نہیں جانا، کسے توں پچھنے وی۔ اصل وچ بھلی جانا ہے نا۔ گرمی اتنی زیادہ ہے نا۔ دیہاڑی اساں کدھر پھرنے رہواں، کٹیاں ہی۔ تے جیلے بل بنا تے تساں آخو جو ماڑے کول پیسے کوئی، تے اساں فر کٹنے وی ہونے تے رکھے۔ انہاں رکشے آلی عوام دیہاڑی عوام کی چکراں وچ چاڑیا ہونا ہے۔ چکراں وچ اساں عوام چاڑیا جی، اساں کی عوام ہی چکراں وچ چاڑیا۔ عوام اس ریٹ بانے نا، عوام ہی پختلائی جانی ہے، اتنا زیادہ ریٹ، اتنا زیادہ ریٹ۔ اے ماما جی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ پیدل آئے ہو؟ اج پیدل ہوئی گیا، موٹر سائیکل وچ پٹرول ختم ہوئی گیا، میں پٹرول نے پیسے کونی ہے۔ مفتا رکشے والا لبھا ہے۔ چھوڑی چھت اور کھیری۔ اور سناؤ، سو کدوں اچھی کندا؟ استاد بندے ہو، بچیاں نے ساڑے اپنے استاد ہو۔ اساں تساں واسطے تاون وی کرساں تساں مفت۔ آئے، پاپا نا کتھا نا آ؟ بھاڑا تو لگ مقبوضہ کشمیر۔ مقبوضہ کشمیر نا۔ تے اتھا کتھا ہونے ہو؟ بٹھری؟ ہاں، بٹھری۔ تو کیا کہوں جی، بٹھری نے تو بہت سارے۔ او فر بس، تساں نا کدھر مارے گا چڑھے۔ چڑھی گیا تو نیکسٹ ٹائم چڑھن ہی نہ گیا۔ سو کدوں کندا جی رکشا؟ خاصی ہوئی ہے، رمضان ہی کندا سی۔ رمضان ہی کندا سی نا؟ رمضان ہی زیادہ بندہ دعا تو نہیں کھوائی سکنا۔ تاں ہن رمضان کونی ہے، تاں میں اپنی شاپنگ ہو جا۔ افطاری کرائی۔ کیا کسی کرائی سو؟ مسجد ہی کرائی جی، ادھر سو غیر حاضر۔ میں غیر حاضر ساں۔ اوہ ماڑی اپنی افطاری سی آ۔ تساں نے ادھر اپنی ہے تا، ہاں، ادھر ہے۔ دسیا افطاری سی آ۔ کہنے ادوں کندا سی آ۔ ادوں کندا سی۔ نہ، کندا پہلے سی، لیکن افطاری ادھر ہے۔ آنے رکشے بہت زیادہ پیسے۔ رکشے وچ پیسے ہیں، بس سواریاں کول پیسے کونی۔ خرچہ بھی بہت ہے۔ خرچہ بھی بہت ہے۔ رکشے وچ پیسے ہیں، بس سواریاں کول پیسے۔ اوہ بس سواریاں وچ پیسے ہے۔ نہ، نہ، سواریاں کول پیسے کونی۔ برٹش عوام آئی وی آ، اے منگنے 100 تے اگلا 1000 نا نوٹ دے جانا ہے۔ ہائے، ہائے۔ برٹش عوام اے سی والی گڈی ماسٹر ہے۔ رکشے کول بہنے۔ او رکشے وی سارے جا غریب ماتڑ پئے۔ اتھے ہے کہ دی ہوا لگنی ہے تازی۔ اے دیسی ہوا۔ اے سی نی ہوا ہی بہت بندہ بیمار ہو جانا ہے۔ ظاہر ہے، پر پھر برٹش آنے نا اے سی لوڑ۔ آنے اتنے دیہاڑے سو رکشے نے پیسے پورے کری رہے ہیں۔ نہ، ادھو ادھ پورے ہوئی گئے۔ بس مطلب عید اچھنی بھی چلو، جڑے بڑی عیدی پورے ہو جاسن نا۔ جڑے رہنے ہیں، دعا کرو پورے ہوئی جان۔ کہنے او نکی عیدی کندے سن، نکی پارٹی ہوئی سی آ تے بڑی عید آئی آ تے بڑا جشن ہوسی آ۔ گوشت والی پارٹی ہوئی سی۔ پارٹی پھر بڑی عیدی بڑی ہوسی ہے۔ ظاہر ہی گل ہے، گوشت لگنی ہے پارٹی کرا دو نا۔ گوشتاں والی پارٹی اساں کھادی ہی نہیں کدے۔ کوئی نہیں۔ گوشت اساں ہی لگنی ہی کونی۔ کوئی مارے، کوئی ہور پیزا جدا، کوئی ہور ڈکسی لگی۔ او کول ہے۔ ویسے روز سو سواریاں لانے ہو سو اتھے۔ جدا چسکا لگے جی۔ چلو، بہتر ہوسی ہے۔ کم کاج کیسا جی رہیا؟ ٹھنڈا، تیز؟ موسم آئے کوئی دو دیہاڑے ہوئی گئے، تھوڑا گرمی زیادہ تپش ہے۔ اگاں عید لگی سی نا؟ سینٹی گریڈ زیادہ ودھی گیا، جس وجہ سے عوام رکی گئی۔ اگاں عید لگی سی نا، بہتر ہوسی ہے۔ عوام نکلنی شامی 5 سو بعد۔ گرمی کی وجہ سے؟ گرمی کی وجہ سے۔ اس وجہ سے رات ہوئی بنی ہے۔ ظاہر ہے، اولے اساں نسی جانے، اولے عوام نکلنی۔ تو سو لیٹ جایا کرو، ہن تو ویسے بھی 8، 7 بجے جایا کرو ہے۔ او مارے بے بے دیہاڑی تھکی جانے ہیں، کیا کرنا؟ تو خالی جایا کرو نا۔ بکنگ بکنگ الے محلے جایا کرو۔ اساں آپ موٹر سائیکل پر جانے آں، تاں الے محلے الے آپ ہی لوڑنے رہنے۔ کوئی نہیں، کوئی جڑا نا برابر اچھا نا رابطہ کریا کرو۔ چلو جی، رابطہ کریا کرساں۔ باقی پاپے نا نمبر ہے جی، 0344 8810 831۔ اگر بندے کی سواری چاہیے نی ہوئی تاں اتھا رابطہ کری نا، تاں بلائی سکنا ہے۔ یہ گل ہے۔ 24 گھنٹے سر۔ 24 گھنٹے سروس۔ خادم آباد اوڑی کدھر اگر عوام ایمرجنسی چ رکشہ چاہیے ہوئے، اس نمبر پر رابطہ کرو، 0344 8810 831 پر۔ تے راتی وی اے سی ہے، 24 گھنٹے سروس ہے۔ 1 بجے۔